ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ସବକେ ମୋର୍ ଜୁହାର। ଇ ଯେନ୍ ଦେଖୁଛ ପେଣ୍ଟିଂ ଆର୍ କିଛି କଥାକେ ନେଇକରି ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ମୁଇଁ ବନେଇଛେଁ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଇ ଭିଡ଼ିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବୋଲିକରି। ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗଲା, ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍ କରବାକେ ଟିକେ ନାଇଁ ଭୁଲବେ, ଲାଇକ୍ ଗୁଟେ କରିଦେବେ। ଆଜ୍ ମୁଇଁ ଇ ପେଣ୍ଟିଂ କେନ୍ତା କରି ହ୍ୟାଣ୍ଡେଲ୍ କରିଛେଁ, କେନ୍ତା କରି ନାଁ ଲିଖିଛେଁ, କେନ୍ତା କରି ତାର୍ ଡିଜାଇନ୍ କ୍ରିଏଟ୍ କରିଛେଁ, ଇ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ପୁରା ଫୁଲ୍ ଦେଖାବାକେ ଚେଷ୍ଟା କରିମି ମୁଇଁ, ଆର୍ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କିଛି ବୁଝାବାକେ ବି ଚେଷ୍ଟା କରମି। ତ ଭିଡ଼ିଓକେ ପୁରା ଶେଷ ତକ୍ ଦେଖ, କାଏଁଯେ ବେଲେ ଭିଡ଼ିଓକେ ପୁରା ଦେଖିଲେ ଏକା କିଛି ବୁଝି ପାରବ। ତ ଡେରି ନାଇଁ କରି କରି କିଛି କଥା ସାଙ୍ଗେ ଆଜି ପେଣ୍ଟିଂଟା ଆରମ୍ଭ କରିଦେମୁ। ଆର୍ ଆରମ୍ଭ କରବାର ଆଗନୁ ମୁଇଁ ଡୋଲାମଣି, ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ ହେ। ତ ଚାଲ ଯିମୁ ପେଣ୍ଟିଂ ଆଡ଼କେ। ତ ଆଜ୍ ଆମେ ଇ ଘରେ ପେଣ୍ଟିଂ କରମୁ। ଯେନ୍ ଘର ଦେଖୁଛନ୍, ସେଟା ଅଛେ ଯେ ଗେଟ୍ ସାଇଡ଼୍ରେ ତ ନାଇଁ ହୁଏ, ସେ ବାଉଣ୍ଡ୍ରି ଯେନ୍ ଉପରକେ ଚଢ଼ି ସେଥିରେ ଆମେ କରମୁ ପେଣ୍ଟିଂ, ଯେନ୍ତା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ତ ପେଣ୍ଟିଂଟା ଆରମ୍ଭ କରମୁ। ସ୍କେଚ୍ ଟିକେ ମୁଇଁ ଆଗରୁ କରିଦେଇଥିଲି ନା, ଭିଡ଼ିଓ ସୁଟ୍ ଟିକେ କରି ନି ପାରି। ଆର୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ କଲର୍ ଭରୁଛେଁ। ଏ ଡିଜାଇନ୍ରେ ବିଶେଷ କିଛି ନାଇଁ କରି, ଜଷ୍ଟ ଖାଲି ଟିକେ କଲସ ଗଡ଼ୁ ଗୁଟେ ଆରୁ ସେପ୍ କେତେଟା କରିଦେଇଛେଁ, ବେସ୍ ହେତ୍କି ଏ। ଏଥିରେ ଖାଲି କଲର୍ରେ ଖାଲି କରିଛେଁ ମୁଇଁ, ଯେନ୍ତା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ଆର୍ ସବୁବେଲେ ଚେଷ୍ଟା ଚଲେଇଛେଁ ମୁଇଁ। ଆର୍ ଯେନ୍ କଲସ ଗଡ଼ୁ ଭଲିଆ ଯେନ୍ ଦିଶୁଛେ, ସେଟା ମୁଇଁ ମାଉଥ୍ ସ୍ପ୍ରେରେ ଫୁକି ଦେଇଛେଁ, ଫ୍ଲୋରୋସେଣ୍ଟ କଲର୍ରେ, ହଳଦିଆ ଆଉ ଲାଲ୍ ନାରଙ୍ଗୀ ଟିକେ ମିକ୍ସ କରି କରି। ଆଉ କଲର୍ ଲଗଉଛେଁ ଇହାଦେ, ଯେନ୍ତା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍। ଯେନ୍ ନୂଆ ଆର୍ଟିଷ୍ଟ ଭାଇ ଦାଦା ବି ଦେଖୁଛ, ତାକର୍ ଲାଗି ବହୁତ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ହେବା ଭିଡ଼ିଓଟା। ଯେନ୍ମାନେ ଶିଖବାକେ ଚାହୁଁଛନ୍, ଯେନ୍ମାନେ କରବାକେ ଚାହୁଁଛନ୍ ଇ କାମ୍, ସେମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ମୁଇଁ ସେମାନକେ ବତାବାକେ, ଶିଖାବାକେ ସବୁବେଲେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛେଁ। କରବାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କିଛି କହୁଛେଁ ବି, ଯେନ୍ତା ସେମାନେ ଜାନିପାରବେ, ଶିଖିପାରବେ। ସେଥିର୍ଲାଗି ଯେନ୍ମାନେ ବି ନୂଆ ଅଛନ୍, ଶିଖବାକେ ଚାହୁଁଛନ୍ ବେଲେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍, ଲାଇକ୍ କରନ୍। ଆର୍ ଯଦି ଆର୍ କିଛି ଅଲଗା କେନ୍ ଡିଜାଇନ୍ କର୍ମା, ତ କମେଣ୍ଟରେ ବତାହନ୍, ସେ ଡିଜାଇନ୍ଟା କର୍ମୁ। ଆରୁ ଯଦି ମୋର୍ ଡିଜାଇନ୍ରେ କିଛି ଯଦି କମି ଲାଗୁଛେ ବେଲେ ବି କହିପାରବେ, ଇ ଲଗେ ସେ ଲଗେ ଆର୍ କେନ୍ଟା ହେଇଥିତା, କେନ୍ତା ହେଇଥିତା। ତ ଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ବି ନି କଲେ ମୁଇଁ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ବି କରି କରି ଯେନ୍ତା ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ପାରମି। ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଶିଖୁ ଭାଇମାନେ ଦେଖୁଥିବେ ବୋଲି ମାନେ ନି ନା, ବଡ଼ ବଡ଼ ଆର୍ଟିଷ୍ଟମାନେ ବି ଦେଖୁଥିବେ, ମୋର୍ନୁ ବି ଆର୍ ବଡ଼ ବଡ଼ ଆର୍ଟିଷ୍ଟ ହେଇଥିବେ। ପ୍ଲିଜ୍ ସେମାନେ ବି କମେଣ୍ଟ କରି କହେବେ ଯେ ଇ ଲଗେ ଏନ୍ତି କି ସେନ୍ତି। ମକେ ବି ଶିଖବାର ଅଛେ ଆର୍ ବହୁତ। ମୁଇଁ ଅଲଗାର୍ ନଜରେ ଜାନିଥିଲେ ବି ମୋର୍ ନଜରେ ମୁଇଁ ଟିକେ ନି ଜାନବାର୍, ମୋର୍ ହିସାବେ ମୁଇଁ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଅନୁରୋଧ କରମି, ଯେନ୍ ଆର୍ଟିଷ୍ଟ, ବଡ଼ ବଡ଼ ସିନିୟର୍ ଆର୍ଟିଷ୍ଟମାନକେ ବି, ଯଦି ଦେଖୁଛନ୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ବେଲେ କିଛି କହେବେ, ଯେନ୍ତାକି ମୁଇଁ ଆଗକେ ମୁଇଁ ବି ଶିଖି ପାରମି। ମୋର୍ କଥାକେ ବେଶୀ ଧ୍ୟାନ ନି ଦିଅ, ମୋର୍ କଥାକେ ଶୁନବା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ପେଣ୍ଟିଂ ଆଡ଼େ ବି ଧ୍ୟାନ ଦିଅ। କେନ୍ ଲଗେ କେନ୍ତା କଲର୍ ଲଗଉଛେଁ, କେନ୍ତା ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ଟିକେ ଜାନି ହେବା, ଭଲ୍ ଦିଶବା, ସେ ହିସାବେ ମୁଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରି କରି ଚାଲିଛେଁ କଲର୍ ଲଗେଇ କରି। ତ ଏଥି ବିଶେଷ କିଛି ମୁଇଁ ଫୁକା ଫୁକି ବେଶୀ ନି କରବାର୍, ବ୍ରସ୍ କାମ ବେଶୀ କରୁଛେଁ। ଯେନ୍ତି ବ୍ରସ୍ କାମ କରବ, ବେଶୀ ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍ସି, ଆଉ ଭଲ୍ କରି ଯଦି କରବ, ଭଲ୍ ଦିଶବା। ବ୍ରସ୍ରେ ବି ଭଲ୍ ଦିଶସି। ଲୋକ୍ କହେସନ୍ ସ୍ପ୍ରେ କଲେ ବି ବେଶୀ ଭଲ୍ ଦିଶସି, କିନ୍ତୁ ଭଲ୍ ଦିଶସି ସେଟା ବି। ବ୍ରସ୍ରେ କରବ ଆର୍ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦିଶସି, ବ୍ରସ୍ରେ ଅଧିକ କାମ କରବ ବେଲେ ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ ସେ କଲସ ଗଡ଼ୁ ଯେନ୍ କହୁଥିଲି ସ୍ପ୍ରେ କରିଦେଇଛେଁ ବୋଲିକରି, ସେଟାକେ ମୁଇଁ କରୁଛେଁ। ଦେଖ କେତେ ସହଜେ ତରିକାଥି କରୁଛେଁ। ତ ଏଇ ଭଲିଆ କଲସ ଗଡ଼ୁ ଯଦି ଯେନ୍ ଶିଖୁ ଭାଇମାନେ ଆର୍ ବି ଡିଜାଇନ୍ କରିପାରବ, ବହୁତ ଡିଜାଇନ୍ ହେବା। ଆର୍ ରହେଲା ଡିଜାଇନ୍ ଉପରେ, ଡିଜାଇନ୍ ତ ବହୁତ ହେଇପାରବା, ଭାବି କରି ଖାଲି କରବାର୍ ଅଛେ। ଆର୍ ମୁଇଁ କହେମି, ଡିଜାଇନ୍ଟା ସବୁବେଲେ ଅଲଗା ଅଲଗା କରବାକେ ଚେଷ୍ଟା କରବ, ଯେନ୍ତା ତମକେ ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ଡିଜାଇନ୍ ଅଲଗା କରବା ସକାଶେ କାଏଁ ହେବା, ତମେ ବି ଆର୍ କିଛି କିଛି ଶିଖତେଲ୍ ଯିବ ଆଗକେ, ଆର୍ ଇମ୍ପ୍ରୁଭ୍ ହେତେଲ୍ ଯିବା ତମର ଆର୍ଟକେ, ଆରୁ ଲୋକ୍ ବି ପସନ୍ଦ କରବେ, ଅଲଗା ଅଲଗା ଡିଜାଇନ୍ କରତେଲ୍ ଯିବ। କେନ୍ସି ବିହାଘର ଗୁଟେ କି ନି, ସେ ବିହାଘର ତ ଗଲା, ହଜାର ହଜାର ବିହା ହେବା ବରଷକେ ବରଷ, ଏନ୍ତି ବଢ଼ତେ। କେନ୍ ବର୍ଷେ 100ଟା, କେନ୍ ବର୍ଷେ ହେନ୍ତି ବି ପଲେଇ ଆସ୍ବା, ହେତ୍କି ତ ନି ଆସେ। ତାର୍ ହିସାବେ ଆଉ ବିହା ତ ଲାଗିଥିସି, ଏନ୍ତି ଡିଜାଇନ୍ମାନେ କରତେଲ୍ ଯିବାଟା। ହେଥିର୍ଲାଗି ସେମ୍ ଡିଜାଇନ୍ କଲେ ଗୁଟେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, ଅଲଗା ଲାଗ୍ସି। ଆରୁ ଡିଜାଇନ୍ ମାନେ ହେଥିର୍ଲାଗି ଅଲଗା ଅଲଗା କରତେଲ୍ ଯିବାଟା। ଦେଖ, ମୁଇଁ ଏଥିରେ କଲର୍ସ ଗୁଟେ ଆଡ଼୍ କରି କରି, କେତେଟା ସେପ୍ ଦେଇ କରି ଗୁଟେ ଡିଜାଇନ୍ କ୍ରିଏଟ୍ କରିଦେନି। ସେ ଭଳିଆ ତମେ ବି ହେନ୍ତି ଯେନ୍ଟା ବି ଜାନୁଛ, ସେଟାକେ ନେଇ ନେଇ ଅଲଗା ଅଲଗା ପାର୍ଟ ମାନେ ହେନ୍ତି ନେଇ ନେଇ କରି ସବକେ ଗୁଟେ ଠାନେ ସେଟିଂ କରି କରି ହେନ୍ତି ଅଲଗା ଡିଜାଇନ୍ ବାହାର କରବାକେ ଚେଷ୍ଟା କରବ। ଯେନ୍ତା ଦେଖ, ଗୁଟେ ଗାଡ଼ି ବାହାରୁଛେ, ଗାଡ଼ିର ଚକା ଯେନ୍ତା କରି ବି ଅଛେ, କିନ୍ତୁ ଗାଡ଼ି ମାନେ ସବୁ ଚେଞ୍ଜ ହଉଛେ କି ନି? ପୁରା ଅଲଗା ଅଲଗା ଚେଞ୍ଜ, କେତେ ଡିଜାଇନ୍ର ଗାଡ଼ି, କିନ୍ତୁ ସେ ଚକା ଅଛେ, ଇଞ୍ଜିନ୍ ବି ଅଛେ, ସବୁ ସେମ୍। ତ ସେ ଭଳିଆ କଥା ଏଟା, ହେନ୍ତି ସବୁ ରହେବା, କିନ୍ତୁ ସବୁ ଅଲଗା ଅଲଗା। ଅଲଗା ଅଲଗା ଗାଡ଼ି ମାନେ ଯେନ୍ତା, ହେନ୍ତି ସବୁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ହେନ୍ତି ହଉଛେ। ସେ ସବୁ ଜିନିଷଟା ସେମ୍ ରହୁଛେ, କିନ୍ତୁ ତାର ଗଠନଟା ଅଲଗା ଅଲଗା। ସେ ଭଳି ଆମେ ବି ହେନ୍ତି ଧ୍ୟାନ ଦେଇକରି କରବାର୍ ପଡ଼ବା ଇ କ୍ଷେତ୍ରରେ ବି। ଆରୁ ସବୁବେଲେ ଅଲଗା କରବାକେ ଚେଷ୍ଟା କରବାର୍ ପଡ଼ବା, ଆରୁ ସବୁବେଲେ ଅଲଗା ଦେଖାମା। ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ ୱେଡ଼ିଂଟା ଲେଖୁଛେଁ, କେନ୍ତା ଲେଖୁଛେଁ ଦେଖ। ଇଂଲିଶ ରାଇଟିଂଟା କରମୁ, ସେଥିରେ ବି ବର କନ୍ୟା ନାଁ ଲେଖମୁ ଇଂଲିଶ ରାଇଟିଂରେ। ୱେଡ଼ିଂଟା ଫାଷ୍ଟ ଲେଖି ଦଉଛେଁ। ଆରୁ କେନ୍ତା ଲେଖୁଛେଁ ଦେଖ। ଇ ଗୁଟେ ବିହାରେ ଏକା ମକେ ଆର୍ ଦୁଇଟା ଡିଜାଇନ୍ କରବାର୍ ଅଛେ। ଇଟା ଗୁଟେ ଡିଜାଇନ୍ ହେଇଗଲା, ଆର୍ ଦୁଇଟା ଡିଜାଇନ୍ କରବାର୍ ଅଛେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ବିଶେଷ କିଛି ଆର୍ ଏଥିନା ମୁଇଁ ନି କରିନା। ମକେ ଯାହା ଭଲ୍ ଲାଗଲା, ହେତ୍କିରେ ଏକା ଛାଡ଼ି ଦେଇଛେଁ। କମେଣ୍ଟରେ କହିପାର ଆର୍ କିଛି ଯଦି ଆଡ଼୍ କରବାର୍ ଅଛେ ବେଲେ। ୱେଡ଼ିଂ ସରିଗଲା। ସେଟାକେ ଟିକେ ଇଛନ୍ G ହେଲା ପରେ ସରିଯିବା। ତ ଏଟାକେ ସେଡ଼୍ ଦେଇକରି ବେସ୍ ଛାଣି ଦେବାଟା ନା, ଏତ୍କି ନା, ଏଥି ଆର୍ କିଛି କାମ୍ କରବାର୍ ନି ନା। ଡିଜାଇନ୍କେ ଟିକେ ହାଇଲାଇଟ୍ କରିଦେମି ଟିକେ ଟିକେ ଜଷ୍ଟ। ଆରୁ ନାଁ ଲେଖି ଦେଇକରି ଡେଟ୍ ବି ନ ଦେଇଦେମା, ଇଂଲିଶରେ ଦେଇଦେମା, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ଆରୁ ହଁ, ରହେଲା ଡିଜାଇନ୍ର କଥା କହୁଥିନି। ଦେଖ, ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ ନାଁ ଲେଖୁଛେଁ। ତମକେ ପହଲାନୁ କହିଛେଁ, ପୁରା ନାଁ ଲେଖ୍ଲା ବେଲେ ସଫା ସୁତରା ଆରୁ ଭଲ୍ କରି ଯେନ୍ତା ଜାନି ହେବା ଏନ୍ତି ଲେଖ୍ବ। ନାଁକେ ବେଶୀ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଦେବ, ପହଲାରୁ ଏକା କହିଛେଁ। ଆର୍ ମୁଇଁ ସେ ହିସାବେ ଲେଖୁଛେଁ, ଦେଖ କେନ୍ତା, ଯେନ୍ତା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ଯେନ୍ତା ଭଲ୍ ଦିଶ୍ବା। ୟଶସ୍ୱିନୀ ଟୁକେଲ୍ ବିହା ହେ। ୟଶସ୍ୱିନୀ ୟା ୱେଡ୍ସ ୟଶରାଜ। ହେଇଗଲା, ଦେଖ, ତାର ସର୍ଟ ନାଁ ମାନେ ଲେଖିଦେମି ଶିଖା, ଯେନ୍ତା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ବ୍ରାକେଟ୍ରେ ରଖିଦେମି। ଆଉ ପିଲାର ନାଁ ଲବ, ତାକେ ବି ଲେଖିକରି ବ୍ରାକେଟ୍ରେ ରଖିଦେମି। ଆର୍ ୱେଡ୍ସଟାକେ ମଝାରେ ଲେଖିଦେମି, ଯେନ୍ତା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ୱେଡ଼ିଂକେ ସେଡ଼ିଂ ଦେବାଟା ଭୁଲି ଯାଇଥିନି। ୱେଡ଼ିଂକେ ଦେଇଦେମା ସେଡ଼ିଂ, ୟେଲୋ କଲର୍ରେ ଦେଇଦେମା, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ଯେନ୍ତା। ଆଉ ଡେଟ୍କେ ଟିକେ ବି ଲେଖିଦେମା, ଡେଟ୍କେ ଇଂଲିଶରେ। ସୂତା ପିଟି କରି ସବୁବେଲେ କାମ୍ କରବ, ଯେନ୍ତା ସିଧା ସିଧା ଯିବା। ୱେଡ଼ିଂରେ ବି ମୁଇଁ ପିଟିଥିନି ସୂତା। Wଟାକେ ଟିକେ ବଡ଼ ବଡ଼ କରିଦେଇଛେଁ, ଲମ୍ ଲମ୍। ଆଉ ଡେଟ୍ଟାକେ ମୁଇଁ ଛୋଟ ବ୍ରସ୍ରେ ଲେଖି ଦଉଛେଁ, 7 ତାରିଖ 5 ମାସର 2021, ଫ୍ରାଇଡ଼େ, ଶୁକ୍ରବାର ଦିନେ ବିହା ଅଛେ। DAY, AY ଛୋଟ ହେଇଗଲା, ଭଲ୍ ଅଛେ, ଜାନିକରି ଏକା ଛୋଟ କରିଦେନି। ସାଇନ୍ ଗୁଟେ ଦେଇଦେମା, ଆରୁ ଆଜିର ପେଣ୍ଟିଂଟାକେ ସମାପ୍ତ କରିଦେମା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମିଶନ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍। ତ ଇ ଭଲିଆ ଥିଲା ଆଜିର ପେଣ୍ଟିଂଟା। ଆରୁ ଆଶା କରୁଛେଁ ବହୁତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା। ଆର୍ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍ କରବାଟା ନାଇଁ ଭୁଲବେ, ଆର୍ ଯେନ୍ମାନେ ନୂଆ ଅଛନ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ। ତ ଦେଖିନିଅନ୍, ଇ ଭଲିଆ ହେଲା ପେଣ୍ଟିଂଟା, ଆରୁ କେନ୍ତା ସୁନ୍ଦର ଭାବେ ଲେଖିଛେଁ ଦେଖ। ତ ବିଦାୟ ବେଲ ହେଲା। ଫେର୍ ଗୁଟେ ନେକ୍ସଟ ଏନ୍ତା ଜବରଦସ୍ତ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖା ହେବା କିଛି କଥା ସାଙ୍ଗେ। ଆରୁ ତାକେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଯେନ୍ମାନେ ଯଦି ନୂଆ ଅଛନ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ତ ଜରୁର କରବେ, ଯେନ୍ତା ଫଟାଫଟ ପାଖକେ ପହଞ୍ଚି ଯିବା। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ମିଲମୁ ଗୁଟେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ। ଭଲ୍ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଡିଜାଇନ୍ ଥିବା ଆର୍ କିଛି କଥା ଥିବା। तब तक के लिए बाय बाय।